نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. میں ہک چھوٹی جئی آیت قرآن پاک دی تلاوت کرݨ دی سعادت حاصل کیتی ہے۔ ایندے نال نال ایں پنڈال دے وچ میزبان اور میݙے جتنے پنڈال دے وچ دوست موجود ہن، میݙی طرفوں ساریاں کوں السلام علیکم۔ سب توں پہلے تاں میں اڄ دے ان میزبان صاحبان دا بے حد شکر گزار ہاں کہ انہاں نے ساکوں ایں قابل سمجھا ہے اور ساکوں اتھاں دعوت ݙتی نے اور ساکوں ڳالھ مہاڑ کرݨ دا موقع ݙتے نے۔ کیا بات! میں تھوڑی جئی ایں ݙینہہ دے حوالے نال گزارش کریساں۔ اساں چونکہ مائیگریٹڈ لوگ ہیں، اساں ٹوبہ ٹیک سنگھ توں 60، 65 سال پہلے اتھاں لیے اساں آئے ہیں، پر میں ضرور اڄ اے ڳالھ کریساں کہ ایں علاقے دے لوگاں نے، جیڑھے لوگ انہاں دے بارے، سارے سرائیکی وسیب دے بارے غلط کمنٹس پاس کریندن، میں اڄ انہاں کوں ضرور اے آکھساں کہ ایں لیے دے وچ ساݙے آباد کار لوکاں نے بڑی ترقی کیتی ہے۔ ایون کہ تساں اے ݙیکھو کہ سب توں اچھے کاروبار اساں لوکاں اتھاں کیتن۔ اتھوں دے لوکاں، اتھوں دے سرائیکیاں نے ساکوں موقع پرووائیڈ کیتا ہے، اور نال نال اتھاں اساں سیاست دے وچ وی آ کے تساں ݙیکھ گھنو، سردار بابر کھتران اتھاں ایم پی اے بݨے، اصغر علی گجر صاحب بݨے، اتھاں میں بݨاں۔ انہاں لوکاں دی محبت دا تہاکوں میں کیا اندازہ ݙس سڳداں؟ کیا بات! اساں جݙݨ وی ساکوں کوئی تکلیف تھئی ہے، کوئی ساݙی شادی غمی تھئی ہے، میں ݙٹھے کہ اتھوں دے جیڑھے مقامی لوگ ہن، او ساݙے نال مونڈھے نال مونڈھا لا کے کھڑدن۔ اور ساݙے جیڑھے رشتہ دار پچھوں ٹوبہ ٹیک سنگھ چوں یا رحیم یار خان چوں آندن، او ساݙے کولوں پچھدن ساݙی شادی غمی تے اتھوں دے لوگاں کوں ݙیکھ کے کہ یار تہاݙے نال لوگ اتنی محبت کریندن، اور بڑے حیران تھیندن۔ کیا بات! اور میں سمجھداں کہ ساݙا ضلع لیہ بڑا امن والا ضلع ہے۔ اساں ہݨ ٹوبے ٹیک سنگھ اگر ونڄوں تاں ساکوں شام کوں نکلݨ نہیں ݙیندے۔ او آہدن کہ اتھاں ڈکیتیاں تھیندین، لوک کاراں چھک گھندن، موٹر سائیکل چھک گھندن۔ لیکن لیے دے وچ میں ݙٹھے کہ اساں 1، 1، 2، 2 وڄے تک رات دے ودے رہ ویندے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ساکوں کݙاہیں کوئی پریشانی نہیں تھئی۔ تے اے ضلع بڑی محبت کرݨ والے لوکاں دا ضلع ہے، ٻہوں محبت کرݨ والے لوکاں دا ضلع ہے۔ اور بالخصوص اڄ میں ڈاکٹر صاحب دا وی شکریہ ادا کریناں کہ انہاں نے ساری کریم کوں کٹھا کیتا ہے اور ایں ݙینہہ دی ثقافت کوں اجاگر کیتا ہے۔ ساریاں دعاواں اپݨی پارٹی واسطے اور سارے دوستاں واسطے، انہاں دیاں نیک خواہشات جیڑھیاں ہن، اللہ تعالیٰ پوریاں کرے۔ اور میں دوبارہ ول وی ڈاکٹر صاحب دا ہک دفعہ ولا شکریہ ادا کریناں، سردار بہادر احمد خان دا شکریہ ادا کریناں، جنہاں نے ساکوں دعوت ݙتی ہے۔ بڑی مہربانی، بے حد شکریہ۔ Thank you, thank you.